Awˬ hkawˇ ve yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ sha la uˉ htaꞈ shaꞈ ve yoˬ le. Bon jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi paˍ yaˇ leh teˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo teˇ pawˆ awˬ g'uiˇ la ve le. Maˇ maw maˇ maw lo teˇ pawˆ awˬ gaˬ la ve, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ponˬ laˬ ve laiˉ ha pa ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ hk'e maˇ gaˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'o, chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve a naˬ lonˉ htaꞈ pa taw leh k'awꞈ hk'a uˉ hk'a tuˬ kaꞈ haˍ ve yoˬ. Laˇ htaꞈ pa teˇ hpaˍ haˉ ve, laˇ htaꞈ pa teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ laˇ ve pa taw leh htaꞈ k'ai ka te tuˉ tuˬ kaꞈ haˍ ve yoˬ. Kaꞈ la oˇ ve Maꞈhtehˍ ve kaˇ naˉ uiˍ ve 16, 13 leh 17, 16. Awˬ viˉ awˬ nyi Liꞈ hpu ka ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ le, Maꞈhtehˍ lehˬ kaˇ naˉ uiˍ ve 16, 13 te leh 15 le, 16, 13 te leh 16. Awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ awˬ lawn Peˍtruˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve. Yeˍsuˆ lehˬ, Hpiˇliˇpuˆ Kehˉsaˍriˆ mvuhˇ miˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ na nyi ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ a shu hpehꞈ ve le, a shu hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le, chaw k'oˆ ve le. Yawˇ hui lehˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ Eˇliˇyaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, Yeˍraˍmiˆ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ a shu hpehꞈ ve le, a shu hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Siˉmonˍ Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon shaˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ pa hpu G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh yuˬ heh taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve, nawˬ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ maˍ laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui miˬ guiˬ nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve miˬ shaˍ awˬ hk'aw lo te ve awˬ yawˇ hk'a shuˍ hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma miˬ guiˬ htaꞈ tu laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo te tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 30 hpu, 60 hpu leh 100 hpu uiˍ la g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu oˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ ve hk'aw lo kanˉ te laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa geh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ nyi chaweh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ, a yi htaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ shaˍ laꞈ k'ai daꞈ g'aw k'ai peuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ chi sehˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ a hk'e le k'oˆ peuˬ leh bon maˍ peuˬ leh, nawˬ hui na g'a k'o na g'a piˇ tehꞈ k'oˆ leh dawˇ leh k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ na laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, a ma le awˬ lawn lonˉ tehˬ leh nawˬ hui htaꞈ teˇ maˬ awˬ lawn lonˉ tehˬ leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chi lehˬ, a ma le, nawˬ hui lehˬ ngaˬ a shu le tehꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ hui lehˬ, k'oˆ k'o chi beuꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ geh lo chehˇ a leh mui a leh tawˇ na piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ na taˍ le. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ na piˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ meh a shu le tehꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aw leh Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ lehˬ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve g'a kaˇ ve teˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Hk'e k'oˆ-e, chaw ngaˬ laˇ-oˬ k'oˆ k'oˆ leh na sha tuˬ ve aꞈ. Hk'e k'o, nawˬ hui dawˇ k'o ngaˬ lehˬ a shuˍ le. Nawˬ hui k'oˆ ve chi awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ ve ngaˬ lehˬ a shuˍ le ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le choˬ kaꞈ chehˇ a ve htaꞈ nawˬ aꞈ na nyi shaˍ. Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ na piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi paˍ yaˇ Naˍzaˍrehˆ Hkriꞈ awˬ moˍ choˬ kaꞈ lo mui taˍ ve chaw, bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo mui taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ a ciˉ na nyi shaˍ. Bon yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve, nawˬ geh lo chehˇ a ve hk'aˇ hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ, paˍ yaˇ chaw teˇ hpaˍ, yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shuˍ le. G'uiˬsha lehˬ a shuˍ le. Yawˇ hui k'oˆ daꞈ chehˇ ve, nawˬ g'a kaˇ jaw laˇ. Ngaˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ maˇ loˍ le. Nawˬ hk'aˇ lehˬ nyi ma hk'aw hk'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve, paˍ yaˇ hk'aˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ lehˬ a shuˍ le. Yawˇ hui k'oˆ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ a shuˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, yawˇ hui a shuˍ k'oˆ mawˬ le. Paˍ yaˇ chaw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo oˇ kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ laˬ ve, bon moˍ teˇ moˍ hk'aw ve bon maˍ shehˍ hpaˇ saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ hui k'oˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'e lehˬ, oˇ awˬ kaˇ puiˉ kaˇ law, liꞈ jaw lonˉ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, bon maˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ hui k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ca yuˬ leh awˬ ti ca yuˬ kaꞈ a hpehꞈ, awˬ lawn hk'ai laˬ ve, awˬ hinˉ awˬ hinˉ k'awꞈ gaˬ pa taw leh, a shu na g'aˇ sheˍ. Oˇ hk'e k'o teˇ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ, choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ na gaˇ ve, nawˬ hui dawˇ k'o, nawˬ hui shiˍ a dawˇ k'o, nawˬ hui shiˍ chehˇ ve Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ lehˬ a shuˍ le. Tawˇ na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ a yiˉ uiˍ jaˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ a yiˉ uiˍ ve le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ a shuˍ le tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ leh na g'a leh, nawˬ shiˍ-oˬ hk'a dehꞈ shiˍ daꞈ ve law k'o, yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ nawˬ shiˍ ve teˇ htaˇ, nawˬ a shaꞈ teꞈ leh a yiˉ yuˬ tuˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ, hk'aˬ hk'e taw taw a yiˉ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ to hk'aw lo dawˇ tawˆ la ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ k'awꞈ le. Teˇ ceuˬ maˍ laˇ htaꞈ hk'a na taˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ shiˍ a laˇ shiˍ a? Shiˍ a le, shiˍ a ma shiˍ baˬ hpehˇ ma shiˍ a le. Chi ve nawˬ shiˍ a le. Chi ve nawˬ shiˍ ve chi hk'aˬ hk'e te shiˍ le naˍ. Chi ve a ma le naˉ. Hpu baˬ, awˬ hpfuhˇ cawˬ laˇ. Awˬ hpfuhˇ cawˬ laˇ. Cawˬ le, cawˬ lehˉ law. Awˬ hpfuhˇ cawˬ lehˉ law. Teˇ nyi le le ngaˬ hui maˇ g'a jehˇ zuhꞈ kaꞈ maˇ zuhꞈ daꞈ daꞈ te leh, hkeuꞈ ve iˉ kaˆ fuˍ tu kuˬ chehˇ ve chi g'a dawˬ te chehˇ ve laˇ. Awˬ lawn k'o chi lehˬ nawˬ shiˍ a ve chi ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve. Chi lehˬ nawˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve shiˍ ve pa taw leh teˇ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te a leh, shuˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ fuˍ teˇ tcuhˉ htaˇ k'awꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve le paˍ yaˇ chaw. Iˉ kaˆ shawˍ e ve kaꞈ pawehˇ saˍ laꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, iˉ kaˆ ca shawˍ e ve kaꞈ, nawˬ awˬ ceuˬ hpu g'a k'ai leh iˉ kaˆ shawˍ e kaꞈ g'a haˉ lawˬ lawˬ cawˬ k'oˆ ve saˍ laꞈ le. Aˬ ma pa taw le, chi ve g'a tuˬ ve te g'a ve laˇ. Awˬ lawn k'o chi ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve nawˬ shiˍ a ve Awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ htaꞈ nawˬ shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ na ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ nawˬ hui na laˇ chehˇ ve, nawˬ hui dawˇ k'o, ngaˬ lehˬ a shu le. Yeˍsuˆ meh a shu le. Maˇ heˆ leh, ngaˬ hui na leh ke yaˇ awˬ moˍ ve bon maˍ tuˬ, bon maˍ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lonˉ teˇ maˬ ceh hpehꞈ leh na Yeˍsuˆ meh. Maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ meh nawˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e ceh hpehꞈ leh, shu bon moˍ hk'e te g'aꞈ yuˬ chehˇ pa taw, Yeˍsuˆ g'aꞈ yuˬ chehˇ teˇ ceuˬ ceh hpehꞈ leh na. Teˇ pawˆ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ lawn teˇ maˬ, awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ, tawˇ pa haˉ awˬ lawn teˇ maˬ te leh awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, paw sha paˍ te, taˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ k'ai leh taˇ kaˍ paˍ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve piˉ kuiˬ shehˉ htaꞈ mawˬ ve ceˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve piˉ kuiˬ shehˉ htaꞈ mawˬ aˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoˇ shehˉ chi teˇ maˬ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh, shehˉ chi htaꞈ teh aˉ leh, shu ve mawˇ hpehꞈ ve pa taw, shehˉ chi awˬ shu ve hpehꞈ yawˇ ve maˇ heˆ pa taw le, yawˇ aˉ hk'aw lo k'oꞈ e ve ceˇ. Aˉ hk'aw lo k'oꞈ e leh yawˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shaw hawˇ ve yoˬ ceˇ. Shaw hawˇ peuˬ aˉ leh yawˇ g'a taˍ ve hpfuhˇ hk'a peu-eˬ chi shehˉ ca ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ k'o shehˉ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ chaw chi teˇ g'aˇ shehˉ hawˇ ve chi awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ teˇ k'o ngaˇ meunˍ hawˇ ve k'oˆ lo, ngaˇ meunˍ baꞈ hawˇ ve yoˬ. 50,000 baꞈ hawˇ laˇ pa taw leh shehˉ chi teˇ maˬ awˬ hpfuhˇ 50,000 baꞈ, yaꞈ hk'aˇ shehˉ shiˍ chi teˇ maˬ piˉ kuiˬ shehˉ chi awˬ hpfuhˇ chi awˬ hk'aw lo 50,000 baꞈ teˇ maˬ yawˇ ve awˬ hpfuhˇ chi 1,000,000 baꞈ ve, piˉ kuˬ shehˉ hpehꞈ ve pa taw leh, 1,000,000 baꞈ ve chi teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ g'uiˇ k'oꞈ e leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ cawˬ ca hawˉ leh, hpu 50,000 yuˬ laˇ leh, 50,000 hawˉ a ve chi piˉ kuˬ shehˉ ca yuˬ la ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn k'oˆ maˍ ve, teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, chaw teˇ g'aˇ, meuˬ jaˇ paˍ teˇ g'aˇ, ti mi teˇ peˇ heh teˇ peˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh, ca duˇ nyi teˇ htaˇ, peuˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˉ a mawˬ aˉ leh, shehˉ chi teˇ maˬ chi, awˬ ti chi teˇ maˬ chi yawˇ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ gaˆ faˉ ve ceˇ. Awˬ gaˆ faˉ ve shu mawˬ e paˇ hkiˉ leh, gaˆ faˉ leh hk'aˬ hk'e te ve le. Yawˇ g'uiˇ k'oꞈ e leh, aˉ hk'aw k'oꞈ e leh, yawˇ cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ ca hawˉ paˍ aˉ leh, heh chi teˇ peˇ yawˇ veuꞈ ve ceˇ k'oˆ ve. Heh chi teˇ peˇ tawˇ pa haˉ teˇ k'o, 10,000 baꞈ k'oˆ lo, 10,000 baꞈ ve chi awˬ hk'aw lo yawˇ veuꞈ ve yoˬ. Mawˇ hk'a peu-eˬ ca hawˉ leh hpu 10,000 baꞈ yuˬ leh heh ca veuꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ heh chi teˇ peˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shehˉ cawˬ ve oˇ ve awˬ hpfuhˇ awˬ laˬ hpfuhˇ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh nawˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e taw taw cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve laˬ? Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve ngaˬ viˉ htaꞈ awˬ lawn k'o, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ htaˇ, g'a shiˍ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh chi teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ kuiˬ shiˍ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo ve maˍ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, oˇ hk'e k'o hpehꞈ-oˬ peuˬ-oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo bon maˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ peuˬ-oˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e taw taw hk'aˆ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ na g'a sheˍ ve law k'o, hk'aˬ hk'e te nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ nawˬ ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ le? Maˇ heˆ laˇ, oˇ teˇ hpaˍ? Nawˬ ngaˬ hui vaiˉ chi teˇ pawˆ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ, shuˍ hpu miˬ awˬ k'ai leh shuˍ hpu g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ. Mvuhˇ cha chiˇ cuˇ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve yoˬ. Jehˇ yaˇ kaꞈ maˇ jehˇ-oˬ ve yoˬ. Zuhꞈ yaˇ kaꞈ maˇ zuhꞈ gaˇ-oˬ ve yoˬ. Caˇ yaˇ kaꞈ maˇ caˇ gaˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, chi teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hk'aˬ hk'e g'a te ve le? Shuˍ yuˬ laˇ leh g'a pa ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Yuˬ laˇ leh g'a pa ve yoˬ. Yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi paˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ meh nawˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e pa awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve naˍ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e pa taw coˇ caˇ chehˇ leh naˍ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e pa taw lo hto chehˇ leh naˍ? Suˉ nyi k'o, saˍ laꞈ pfuhˍ cawˇ k'o lo bawehˇ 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 dawˇ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ lawˬ meh k'oˆ ve teˇ hk'aˬ hk'e le? A, ngaˬ shuˍ iˉ kaˆ ve g'uiˇ peuˬ cawˇ shawˍ maˇ taˇ sheˍ. A, yaꞈ nyi awˬ naˍ mawˇ g'a g'uiˇ ce cawˇ law paˍ yaˇ awˬ viˉ hk'aw g'a hk'e cawˇ law maˇ taˇ sheˍ, bon lawˬ kaꞈ maˇ taˇ sheˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ ma pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ taˇ sheˍ ve, awˬ ma pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ te hpehꞈ sheˍ ve k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ngaˬ hui ve awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma maˇ cawˬ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ ve pa taw yoˬ ve teˇ hpaˍ. Nawˬ ngaˬ hui pa yuˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve pa taw awˬ hpfuhˇ cawˬ ve tehꞈ nawˬ ngaˬ hui hk'a leh maˇ na g'a sheˍ pa taw, nawˬ ngaˬ hui pa yuˬ gaˇ ve maˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ yanˇ, ngaˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, kanˉ te cawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ teh taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ lawn tu caˇ maˇ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e pa taw awˬ hpfuhˇ cawˬ ve nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ ve yoˬ. Nyi ca teˇ ceuˬ k'o, aˬ ma pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chi pa taw shiˍ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'oˆ g'aˇ nuˇ chehˇ leh, g'a tuˬ ve cuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a tuˬ leh nawˬ ngaˬ hui coˇ caˇ ve teˇ maˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ hk'e ceh shiˍ ve law k'o, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo bon yaˇ ve bon maˍ shehˍ hpaˇ, bon yaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh shiˍ ve law k'o, yaꞈ nyi nawˬ hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ? Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yuˬ leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa yuˬ tuˬ le? Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ, chaw awˬ viˉ awˬ nyi paˍ yaˇ, paˍ yaˇ chaw k'oˆ gaˇ ve teˇ maˬ heˆ naˉ le, chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ ceh nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, loˍ ve chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ, maˇ caˇ maˇ dawˬ, heuˬ kaꞈ maˇ jehˇ, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh hpeˆ dawˇ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ g'a baˬ tuˬ awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui ngaˬ hui co ha hpawˇ k'oˆ k'oˆ shaˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ ve teˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ co ha hpawˇ caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ co ha hpawˇ dawˬ tuˬ iˉ kaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui a yeˇ maˇ yuˬ leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh teˇ hkui teˇ yanˇ ceh le, mehˆ nyi ve hk'e ceh, teˇ teh k'o mehˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh, hkui tcuhˉ teh, hkui tcuhˉ pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ leh g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui co ha chi teˇ maˬ miˬguiˬ chi htaꞈ awˬ to chi teˇ maˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ k'o, co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hui maˇ coˇ caˇ gaˇ. Hkriꞈ yaˇ maˇ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui chaw laiˉ g'aˇ laˬ leh ngaˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Saˍ laꞈ Siˉmonˍ nawˬ ngaˬ maˇ te, awˬ nyi hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a g'a-e. Ha pa hpfuhˇ kaꞈ maˇ te cawˬ yaꞈ maˇ pa taw leh, G'uiˬsha kanˉ hk'e taw taw te chehˇ ve le k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui hawˬ hpaˇ awˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ le. Awˬ gu chehˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, awˬ nyi hpfuhˇ maˇ cawˬ. G'awˬ mvuh sawˉ awˬ jaˇ k'o g'awˬ te k'o mvuhˇ hk'a peu-eˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le le te chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ ti gu chehˇ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw nawˬ meh hk'e taw taw te ve k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e te leh ngaˬ geh kanˉ te shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ piˇ le. Ha loꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kanˉ te yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui-a, hpu peꞈ laˇ tuˬ ngaˬ maˇ cawˬ. Hpu nawˬ hui g'a tuˬ ve teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha geh awˬ bon yuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ kehˉ hk'e ve yoˬ. G'uiˬ ve laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ maˇ g'a chehˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo oˇ ve teˇ biˬ yoˬ nawˬ law laˇ tuˬ ve. Ponˬ laˬ htaˇ, ngaˬ e leh ngaˬ pa chi nyi ma dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ pa k'o, nyi ma sheˉ laiˬ puiˉ jaˇ. Ngaˬ e k'o, bon kanˉ hpawˇ taˇ ve ha lehˬ, bon hkawˇ taˇ ve maˇ k'oˆ, hpu taˇ taˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ chi hpu taˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ, yawˇ te gaˇ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ pa k'o, sheˉ laiˬ ve tuˬ ve maˇ te gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, ngaˬ e suh ve shehˆ hk'awꞈ g'awˬ ve le. Teˇ nyi htaˇ ngaˬ pa geh k'ai leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˬ, ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ e kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh g'aˇ jeˇ chehˇ-aˬ hehˉ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ pa chi awˬ hk'aw lo, Eˬ, nawˬ e hk'e gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ jaˇ kaꞈ shu teˇ geh tawˆ ve k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ ve, Ngaˬ pa nawˬ ve awˬ pfuhˍ htoˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e-oˬ, ngaˬ e awˬ hk'e leh nawˬ dawˇ nyi sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ shiˍ-aˬ laˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ pa, ngaˬ e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kanˉ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ha lehˬ puiˉ jaˇ. Hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ ve kaꞈ yawˇ ha lehˬ puiˉ jaˇ. Teˇ chi hpu teˇ hpu taˇ ve kaꞈ yawˇ ha lehˬ puiˉ jaˇ. Awˬ ceuˬ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ pa nawˬ shiˍ-aˬ laˇ. Chi beuꞈ jawˇmawˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ-a piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ a lawn-a tuˬ ve yoˬ. Chi a pa taw leh, yaꞈ nyi yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ a lawn-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ pa nawˬ-a k'oˆ piˇ ve le, nawˬ hk'e leh hpu taˇ kaꞈ maˇ taˇ gaˇ, teˇ chi hpu kaꞈ maˇ te gaˇ, bon kanˉ hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ kaꞈ maˇ ha lehˬ gaˇ, taˇ hpawˇ loˬ k'oˆ k'oˆ piˇ leh yawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ tawˇ maˇ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ chi lehˬ, yawˇ taˇ puiˉ leh hpfuhˇ caˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a shaw hpoˆ cawˇ ve awˬ ti hk'aˬ teˇ hk'aˇ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ, oˇ kaˬ lo shaw hpoˆ ve teˇ htaˇ, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ ha tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ ve awˬ meh leh peuˇ hk'aˬ ma maˇ cawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ve DS te ve ha pa hpfuhˇ hk'a peu-eˬ leh nawˬ hui shiˍ-aˬ gaˇ g'a. G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ taˇ piˇ ve yawˇ htaꞈ teˇ ha pa leh teˇ hk'awꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ kanˉ te ve teˇ hk'awꞈ ponˬ laˬ ve teˇ htaˇ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Siˉmonˍ chi paw sha leh te ve hkawˇ maˇ heˆ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ maˇ paw sha. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ G'uiˬsha kanˉ tehꞈ dawˇ leh G'uiˬsha kanˉ te ve pa taw leh ngaˬ ve kanˉ te ve ha pa hpfuhˇ hk'a peu-eˬ teˇ hk'awꞈ hpu G'uiˬsha taˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hpu g'a, ngaˬ hpfuhˇ hk'awꞈ yuˬ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ shiˍ-aˬ laˇ. Ngaˬ hui taˇ piˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ shaw ngaˬ keu-a leh le, shaw hk'aˬ-oˆ keu-a leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hui k'o Laˇhuˍ yaˇ law k'o ve hkeh, hpu lawˬ piˇ ve k'o maˇ jaˇ-oˬ hk'aˬ ma le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ piˇ k'o leh maˇ jaˇ-oˬ hk'aˬ ma le. Teˇ lawˬ nyiˇ lawˬ le. Oˇ hk'e ma piˇ law heˆ laˇ. Nawˬ chaw aꞈ ga piˇ k'o piˇ law heˆ le. Teˇ lawˬ nyiˇ lawˬ piˇ law le. Teˇ hpaˍ k'o, teˇ hpaˍ piˇ jaw leh nawˬ chaw teˇ hpaˍ piˇ jaw leh na, jaw leh, piˇ jaw leh, ngaˇ ha piˇ jaw, ngaˇ ha teˇ piˇ jaw, ngaˇ ha awˬ hk'oˆ cawˬ jaw laˇ. Aˇ piˇ jaw le. Nawˬ shiˍ-aˬ laˇ. Ponˬ laˬ taˉ ve teˇ yanˇ pa htaˇ, ngaˬ meh htaꞈ nawˬ huˉ maˬ, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ Saˍtanˍ peꞈ laˇ ve hk'aˬ ma le shiˍ-aˬ laˇ teˇ hpaˍ, yawˇ aꞈ kaꞈ kanˉ maˇ te piˇ cawˬ. Yawˇ aꞈ kaꞈ ca te piˇ mawˇ ca hawˉ piˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˉ meunˍ leh ngaˇ hinˉ paˍ peꞈ laˇ ve, nawˬ piˇ haˉ-oˬ heˆ laˇ. Awˉ meunˍ ngaˇ hinˉ piˇ haˉ-oˬ leh nawˬ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ ma pa taw ngaˬ hpu chi g'a ve lawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ aꞈ peꞈ aꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ piˇ cawˬ. Ngaˬ a ciˉ peꞈ le, ngaˬ hpu kaꞈ maˇ cawˬ, ha pa hpu kaꞈ, ngaˬ ha pa hpu kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ-a ve ngaˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh ngaˬ maˇ ca lawˬ-e ve yawˇ geh kaꞈ, chehˇ chehˇ leh hk'aˬ hk'e le teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ a heh, nawˬ huˉ maˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ awˬ meunˍ ngaˇ hinˉ peꞈ laˇ k'oˆ leh, ponˬ laˬ htaˇ 12 ha pa htaˇ, a yuˬ hk'awꞈ 12 ha pa htaˇ, pehˬ kaꞈ maˇ ca k'oˆ jaw, maˇ ca lawˬ jaw, chaw teˇ g'aˇ saw g'aꞈ keu leh, saw shiˍ hk'aˬ oˉ keu leh, Saˍtanˍ hk'aˬ ma shiˍ a ve k'o, shehˆ muiˬ baˬ, shehˆ muiˬ baˬ keu leh, Christmas laꞈ shawˍ k'oˆ laˇ ve A ma ma taw le awˬ viˉ awˬ nyi, chaw yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ shiˉ moˍ chaw ceuˬ leh, saˍ laꞈ shiˉ moˍ chaw te leh maˇ heˆ awˬ viˉ awˬ nyi. Awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ shiˉ moˍ G'uiˬsha htaꞈ piˇ dawˇ cheˆ leh G'uiˬsha geh kanˉ te ve pa taw leh, dawˇ cheˆ leh G'uiˬsha piˇ haˉ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ piˇ laˇ haˉ ve k'oˆ ve, A ma ma taw dawˇ cheˆ leh te haˉ ve k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ shiˉ moˍ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, ngaˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ maˬ lehˬ, puiˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ pa taw, ngaˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ awˬ pon tanˇ piˇ leh yawˇ awˬ pon kanˉ te ve pa taw leh, awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hpfuhˇ Yeˍsuˆ nawˬ leh hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ leh piˇ a yiˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ shaꞈ k'oˆ leh, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ htaꞈ yawˇ chi haꞈ shaˉ yawˇ caˍ laˇ taw laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ paw maˇ heˆ chi, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e pa taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ shiˍ ve pa taw leh, ngaˬ na g'a ve pa taw, ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa yuˬ haˉ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pa yuˬ haˉ ve yoˬ. Ngaˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ chi pun teˇ pun pa yuˬ haˉ ve yoˬ. Ngaˬ pa yuˬ ve pa taw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ k'awꞈ peꞈ laˇ haˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui nawˬ htaꞈ na gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh nawˬ hui awˬ pon a shu hpehꞈ ve le. Htaˇ maˬ daˇ chaw teˇ g'aˇ ceh hpehꞈ ve laˇ. Nawˬ hk'oˆ a hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo laiˉ tawˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ, ka naˉ ehˉ 48 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, 48 leh ka naˉ ehˉ 51 leh ka naˉ ehˉ 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, co ha teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve ceˇ, co ha teꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˇ ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ teꞈ ve iˉ kaˆ hpehꞈ ve ceˇ. Teꞈ ve iˉ kaˆ, a shaꞈ teꞈ piˇ ve iˉ kaˆ hpehꞈ ve ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ 14 ka naˉ ehˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teꞈ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ 10 ka naˉ ehˉ k'awˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yehˬ miˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ 10 ka naˉ ehˉ 11, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ, daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi htaꞈ yawˬ yaꞈ nyi teˇ nyi shawˉ teˇ nyi hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ leh nawˬ hui a tcuhˉ kuiˬ hk'oˆ maˍ laˇ ve maˇ lawꞈ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ aˬ ma pa taw chi hk'e taw taw k'oˆ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a yiˉ g'a yuˬ cawˇ ve naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ geh chaw cawˬ hk'aw lo kehˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, teˇ pawˆ G'uiˬsha cawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ hui dawˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui awˬ pon a shu hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ awˬ pon G'uiˬsha a yiˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o, yaꞈ nyi a yiˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ te piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ dawˇ k'o, yaꞈ nyi nawˬ teˇ nyi teˇ nyi le le nawˬ te chehˇ ve chi lawꞈ hehˉ laˇ. Lawꞈ hehˉ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh nawˬ awˬ pon a yiˉ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e taw taw a yiˉ uiˍ chehˇ ve le. Na nyi hkawˇ hpehꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ceh g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ leh, a yiˉ uiˍ chehˇ ve law k'o, hpu shi chi teˇ maˬ lehˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon a yiˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ maˬ g'a tuˬ ceh hpeˆ dawˇ chehˇ ve law k'o, awˬ leh meuˇ miˬguiˬ chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui hpaˆ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi chi geh teˇ geh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'a sho k'ai tuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ ngaˬ hui a yiˉ yuˬ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ maˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha chi teˇ maˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ coˇ coˇ taiˍ taiˍ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, awˬ shiˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a gaˇ ve chaw hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te coˇ caˇ cawˇ ve le. Shehˉ shiˍ teˇ maˬ htaꞈ mawˬ taˉ leh k'awꞈ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ shawˍ hawˇ baˬ leh, shehˉ shiˍ lo te piˇ kuˬ shehˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve ceˇ. Heh teˇ peˆ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve shehˉ htaꞈ mawˬ aˉ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a faˉ leh, haˉ g'euˆ k'oꞈ e leh hk'a cawˬ hk'a peu-eˬ ve hawˇ baˬ leh heh chi teˇ peˆ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, heh chi teˇ peˆ awˬ hk'aw lo ve a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ taˉ ve pa taw, hk'e k'o yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ Nawˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teh aˉ taˉ leh, G'uiˬsha awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ leh laˬ. Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ ve a loˍ teˇ hpaˍ, hpehꞈ sha ve peuˬ sha ve teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa yuˬ chehˇ leh laˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ le. Teˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ awˬ pon a shu hpehꞈ ve le? Nawˬ awˬ pon a yiˉ uiˍ jaˇ ve chaw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ laˇ? Oˇ hk'e law k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a yiˉ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ law k'o, nawˬ te chehˇ ve, yawˇ htaꞈ te piˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hk'aˬ hk'e te coˇ caˇ chehˇ ve Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon a shu hpehꞈ ve le? Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le le dawˇ nyi tcuh gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Yeˍsuˆ meh, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ awˬ pon a shu hpehꞈ ve le? Ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha hpehꞈ ve laˇ? Ngaˬ awˬ pon jawˇmawˇ hpehꞈ ve laˇ? Ngaˬ awˬ pon yehˬ miˉ hpehꞈ ve laˇ? Ngaˬ htaꞈ, ngaˬ awˬ pon yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve laˇ? Ngaˬ awˬ pon teꞈ ve a shaꞈ iˉ kaˆ, teꞈ ve a shaꞈ hpehꞈ ve laˇ? Ca hpaˇ Yeˍsuˆ a shu hpehꞈ ve le? Oˇ hk'e ve law k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shu hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ na g'a laˇ ve, teˇ yanˇ htaˇ gaˬ la ve teˇ caˇ, nawˬ oˇ teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ tuˬ yoˬ ve teˇ hpaˍ, nawˬ coˇ caˇ puiˉ la ve. Ngaˬ hui coˇ caˇ la teˇ htaˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la teˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la teˇ htaˇ, hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chaw kaˬ lo yaꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'aˆ chi ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw kaꞈ hpehꞈ yaˇ shiˍ ve nyi paˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ suhˍ k'o g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh coˇ caˇ chehˇ ve k'o, chiˇ laˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, hk'aˬ hk'e te leh hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, chi lehˬ nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ pon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ geh k'awꞈ k'awꞈ shaˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yiˉ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha, k'a suh chehˇ ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, a yiˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo shiˉ chehˇ ve iˉ kaˆ peuˇ hk'a lehˬ teˇ pawˆ teˇ dawˬ leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ shiˉ chehˇ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ na e la g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui co ha hpawˇ meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ biˇ la leh, co ha hpawˇ meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve htaꞈ bvuhˆ la g'a ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui Awˬ pa geh lo k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ jaˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui Awˬ pa mvuhˇmiˬ, Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve yehˬ miˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon teˇ ceuˬ le le hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ hk'e a yiˉ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon a yiˉ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ le le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui g'aˇ nuˇ chehˇ leh, miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui a yiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˉ uiˍ jaˇ ve hpehꞈ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ a yiˉ uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ chehˇ ve, teˇ baˆ hpehꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teꞈ la nawˇ la leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na a yiˉ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a yiˉ g'a yuˬ cawˇ ve, nawˬ awˬ pon a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui hk'a leh te na g'a la tuˬ k'o, nawˬ ve daꞈ ve yehˬ awˬ hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh ve kaꞈ awˬ g'a shaˉ piˇ laˇ g'a. Nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, nawˬ geh lo ngaˬ hui lo hto ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui lo hto ve chi lehˬ, a hk'e le nehˉ k'ai ve maˇ heˆ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ geh lo lo hto ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ k'oˆ maˇ ve 30 pun k'awꞈ ti k'o 100 tuˬ a kehˉ kaꞈ maˇ ve nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ a ma pa taw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ taw leh awˬ tehˬ awˬ na awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ a yaꞈ awˬ hk'aw htaꞈ k'oˆ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ ve hkawˇ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh leh hk'aˬ hk'aw laˇ ve hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ leh kaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa geh lehˬ hkawˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, yaˇ leh nyi teˇ hpaˍ-oˬ.